Oh, scuare, no us vevi viodût. Scusait la gjachete, ma ca sù in Cjargne e tache a fâ un tic di frescot. Oh, no mi crodarês, ma ca te li ai scuviert che a 'nd è int ca no sa la cjançon Tamau e Cleulis e ca no àn mai sintût cjacarâ da Torate. Jo no vulevi crodi. Però, chê volte, par capî se e jere une robe vere o par capî se e jere une macacade, ai bulût clamâ sù i doi di Udin e jodi ce ca disevin. E jo i ai puartâts propit a Paluce. Jodìn ce ca al è saltât fûr. Benvignûts a Paluce, fantats, paîs di comerçants e tiere di confin. Sin chi vuei sot da Torate, par talian Torre Moscarda, che al è il simbul storic di Paluce. Moscarda, non mostarda. Cheste tor e je stade impuartante al cor da storie, no nome par Paluce, ma par dute la Cjargne, parcè che nus à protêt dai atacs che a rivavin da l'Austrie, che e je propit chi daûr di nô. Varês capît cuindi che vuei i cjacarìn di storie e culture locâl, ma ancje un ninin di teritori. Us fasarai un pâr di domandutes, chel che al vinç al vuadagne un premi, chel che al piert, beh, al cerçarà di dongje la educazion cjargnele. Vêso capît? Dut clâr! Pulît! Brâfs! Mi fâs plasê che o tacais a mastiâ un tic di furlan. Bon, alore tachìn! Tachìn cu las domandes viertes. Cuâl isal il paîs che al sta sul confin cu l'Austrie? Timau. Timau. A Tamau al è un famôs museu. Di ce nus conti chest museu? Seconda guerra mondiale. Grande guerra. Cemût si clamine chês femines che a rifornivin i nestris soldâts ai timps da guere mondiâl? Portatrici carniche. Portatrici carniche? Coret, brâfs. Cuâl isal il pas che al divît Paluce da l'Austrie? Ehi, lo sai. Non lo so, vicino a Timau, non lo so. Eh, lo so, però non lo so. Non è che posso fare. Bon, la prime part e je lade. Cumò us disarai il non di borcs, puescj e paîs, e mi vês di dî se a fasin part o no dal comun di Paluce. Tachìn. Mont Freikofel. No. Sì. Mont Zoncolan. Sì. No. Riu. No. Sì. Malghe Meleit. Eh, no, quella no, sicuro. Sì. Farie di Checo. No. No. Cumò o volarès savê la traduzion di chestes paraules, une a la volte. Vie cu la prime. Seglâr. Secchio. Lavandino. Troi. No, scusa. No ridi, rispuint. Sentiero. Dillo, non solo sta a dirlo così forte, dillo normalmente. Troi. Tronchi. Roc. Rocce. Roc, rocca. Di bant. Per niente. Per niente. Ben, sin rivâts a pît e o vin un vincitôr. Congratulazions, Mattia, par te o vin preparât chest bon plat di tocj in braide fat da noni. Tu invezit, Federico, nin cun me, che ti fâs passâ la voie di ridi. Dai, oh Diego, basta, ormai so tutto su Paluzza, fammi fare una pausa, dai. Bon, lamentiti, mus, tu podevis pensâ prime di dî dutis chestis macacadis, cumò torne a studiâ o ti mangjin i tratroi sul palpicju. Ca chês mans! Dì, fantat, là pensistu di lâ? Prin di scjampâ, fraca il poleâr e iscriviti al canâl. Âstu capît? Bon.